Biak mal kä Nuäär TV, banɛ ruacni liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ti kɔn kɛ lɛr ti bi kɔn kɛ liŋ. Ala Ja̱a̱ŋ ci kɛn Nuääri kɛn kɛ da̱a̱k, tëëkɛ wi̱i̱ ti lat kɛn ɣöö cuŋ kɛn kɛ Ja̱a̱ŋ kɛɛl, kɛ wi̱i̱ Nuääri ti ci Ja̱a̱ŋ ci kɛn kɛ go̱r. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn ɛ kumɛ mɛn di piny Kiir Mayardit kɛ dɛɛkädan dɛɛkä Nuääri jɛ. Banɛ wi̱i̱ tin kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ banɛ kɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Kä banɛ wi̱i̱ tin kɔn ti la wi̱i̱ Nuääri ti cuŋ kɛ kui̱ Nuääri kɛ ɣöö dee Nuäär dee kɛ tik tik mɛ gɔaa. Banɛ kɛ nyɔk kɛ mi kuɛn kɔn kɛ bä banɛ kɛ ŋa̱c kä jɛ lɛr ɛmɛ. Jɔw lat kɔn ɛmɛ, jɔw mi ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛ report mi ci kɛn ɛ thop rɛy wec kä Juba gua̱a̱r dul kä, ci Nuäär wewni jɛ thop, cikɛ wi̱i̱ tin kɔn in ci cuŋ kɛɛl kɛ kɛ, ci kɛn kɛ list kiɛ ci kɛn kɛ la̱th go̱lä. Nɔ. Ca dɛŋ mi di̱i̱t ca nyoth ɛn täämɛ rɛy wec kä South Sudan, ala ci kumɛ Kiir Mayardit ɛnɔ, cɛ nɛy tin kɔn tin ci cuŋ kɛɛl kɛ jɛ cɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋa̱ni. So banɛ kɛ guic kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ni kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci lɛr ɛmɛ cɛ ben kɛ jɛ. Mɛn nhiam gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ ŋa̱c wi̱i̱ tin lo̱kɛ Kiir Mayardit kɛnɛ wi̱i̱ tin nhɔakɛ Nuääri kɛnɛ kɔn tin banɛ ruac thi̱n, okay? Wi̱i̱ ti ɛ kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin ca kuɛn ɛ kɛn Ja̱a̱ŋ. Di ɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti ti cɔal hostile counties. Hostile counties ɛ kɛ wi̱i̱ tin kɔn tin lo̱kɛ Kiir, okay? Wi̱i̱ tin kɔn lo̱kɛ Kiir Mayardit, ti ti friendly counties ɛ kɛ wi̱i̱ tin kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit kɛ duɔ̱p ɛn kɛn lat kɛ jɛ. Okay? Kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin lo̱kɛ Kiir kiɛ lo̱kɛ Ja̱a̱ŋ. Nasir County ɛ wec kɛl. Nasir County lo̱kɛn Ja̱a̱ŋ. Ulaŋ County lo̱kɛn Ja̱a̱ŋ. Rup Kɔna County lo̱kɛn Ja̱a̱ŋ. Akobo County lo̱kɛn Ja̱a̱ŋ. Nyirol County lo̱kɛn Ja̱a̱ŋ. Uror County lo̱kɛn Ja̱a̱ŋ. Fangak County lo̱kɛn Ja̱a̱ŋ. Ayod County lo̱kɛn Ja̱a̱ŋ. Panyijiar County lo̱kɛn Ja̱a̱ŋ. Ca Ja̱a̱ŋ ca kɛ lo̱k ɛ wi̱i̱ da̱ŋ bäŋuan. Ti ti kɛ wi̱i̱ ti ci kɛn lat ɛ wi̱i̱ ti mi ci SSPDF cɛ wä thi̱n. Ɛ math ɛn ɣöö bikɛ yi̱k nyieny kɛ kɛn Nuäär ti ti̱ni. Ɛ kɛn Nuäär ti ɛ kɛn Nuäär tin kɔn ɛ cɔal kɛ Nuäär in Nuääri. A tin cuŋ kɛ rac Nuääri ti lo̱k ɣöö dee Nuäär dee kɛ näk lɔrä baaŋ. Ɛnɔ kɛn it kɔn in kä riɛn kɔak, kä kɔk kɛ da̱a̱n kɔk Nuäär riɛn kɛ jɛ kuk kɛ riɛn Ja̱a̱ŋ kɛ jɛ kɛ yio̱w. Lo̱ kɛn Nuäär kɔn tin kɛn lia̱a̱ i̱ Nuäär li̱wɛ jɛ bä rɛy wi̱c kä Juba. Ɛ kɛn kɛn kɔn pa̱r wec. Ɛnɔ kɛn county da̱ŋ bäŋuan ɛ ti. Nasir County, Ulaŋ County, Rup Kɔna County, Akobo County, Nyirol County, Uror County, Fangak County, Ayod County, Panyijiar County. Wi̱i̱ da̱ŋ bäŋuan ɛ ti kä counties ni Nuääri. Ti cuɔp kɛ wäl bäkɛl kɛ duɔ̱p in raan ca lat kɛ jɛ kɛn ni ti kɔn tin la Ja̱a̱ŋ. Kɛn wi̱i̱ ti kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin la hostile counties kiɛ wi̱i̱ tin kɔn tin la ji̱ tɛ̈riɛn. Wi̱i̱ ti kɛ wi̱i̱ tin kɔn tin la ji̱ tɛ̈r Ja̱a̱ŋni kɛ ruacdan ci kɛ report mɔ ci kɛn ɛ thop kɛ jɛ. Ɛ mi bi kɔn kui̱c ɛmɛ banɛ bi jek ɛn ɣöö ti kɛ countyni ti cuŋ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ ɛnɔ. Kɛn countyni ti ti, kɛ duɔ̱p in raan kɛ lat kɛ jɛ kɛn wi̱i̱ tini cuŋ kɛn kɛ Ja̱a̱ŋ ɛnɔnɔ. Mayandit County cuŋ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ. Kɔc County cuŋ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ. Luŋcuk County cuŋ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ. Mayut County cuŋ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ. Lɛɛr County cuŋ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ. Guit County cuŋ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ. Mayom County i̱ wa cuŋ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛn ti ti wi̱i̱ ti cia nɛn te wi̱i̱ ti cuɔp kɛ bärɔw te countyni Nuääri wa cuŋ kɛn kɛ Ja̱a̱ŋ kɛɛl. So gui̱c ji̱ di rɛy lɛr kɛn ɛmɛ. Ko jɛ nanɛ ca lat ɛ kɛn ɛn ɣöö Nuääri, tëëk Nuääri ca lath go̱lkä ti cuŋ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ Nuääri cuŋ kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ Nuääri kɔn tin luɔth kɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛ näk Nuääri ni ciaŋ kɛ wɛr kɛn cäŋ kɛnɛ countyni ti ci go̱r nɔ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit mɛ näk Nuääri ni ciaŋ. Mɛn dee ku la̱r i̱ gua̱a̱th ɛmɛ ala Ja̱a̱ŋ cikɛ Nuääri kɛn kɛ thuŋ da̱a̱k already. Mi gui̱c yɛn ɛn täämɛ kɛn ti̱ti̱ wi̱i̱ tini kɛ wi̱i̱ kɔn kɔn Nuääri kɛn wi̱i̱ tin kɔn ɛ ala dɔ̱ ci Nuääri kɛn kɛ kuak. Cikɛ ro̱ŋ kä ɣöö cikɛ Nuääri kɛn kɛ da̱a̱k already. What is your say on this? Ɛŋu dee i̱ la̱r ɔ kɛ ta̱a̱dan ca Nuääri da̱a̱k kɛ jɛ? Ɛ ni bɛ wä tuɔɔk kä ɣöö bi kɛn ɛ wä lat ɛmɛni South Sudan Television, ɛ ti kɔn kɛ Nuäär ti luk kɛ kɔn, kä ti kɔn kɛ Nuäär ti nhɔak kɛ kɔn. So ci kɛn county tin kɔn guic kɛn ɣöö rɛy wi̱c kä South Sudan tin kɔn ni ti kɔn ba cieŋ ɛ jiäk ɛn täämɛ. Ɛn ram mi jiɛn kä Nasir County, kä tëë rɛy wec kä Juba, ba ji̱ moc kɛ riɛk. Mi ji̱ ran Ulaŋ bä nɔnɔ, ba ji̱ moc kɛ riɛk. Mi ji̱ ran Rup Kɔna County bä, ba ji̱ moc kɛ riɛk. Mi ji̱ ran Akobo bä, ba ji̱ moc kɛ riɛk. Mi ji̱ ran Uror, Nyirol County, ba ji̱ moc kɛ riɛk. Fangak kɛnɛ Ayod County, ba ji̱ moc kɛ riɛk. Mi ji̱ ran Panyijiar County, ba ji̱ moc kɛ riɛk. Kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ yɛn i̱ tin kɔn, a tin lo̱k kɛ kum Kiir Mayardit ɛ näk Nuɛrɛ. Kiir Mayardit ɛ jɛn ɛ yɛ na̱k kä baŋ cua jɔwdun cua jɛ thop. Ɛ jɛn ɛ cua ra ruac. Let me simply kill you. So kɛn ti ti county tin nɛn kɔn kɛ ti, ti rɛ cam ti, county tin cam gua̱th mɛ kɛn in kɔn ti nhɔk kɛ Nuɛrɛ. So tin cuŋ kɛɛl kɛ Nuɛrɛ. Tin dee kɔ lar rɔ kɛ tin kɔn ti ci lɔcdin kɛn a pat nɔ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɛrɛ. No matter what. Okay. Ɛnɔ, Nasir County, Ulaŋ County, Rup Kɔna County, Akobo County, Nyirol County, Uror County, Fangak County, Ayod County, Panyijiar County. Kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin ti tëkdan ti thi̱n walɛ mi ruac kɔnɛ. But county ni tin nyieny kɛ South Sudan kɛɛliw, ɛ Nasir County kɛnɛ Ulaŋ County kɛ da̱ŋ rɛw. So kɛn county tin kɔ̱kiɛn ŋotdɛ, dɔ̱ŋ ri kɔ lar nɔ, wi̱i̱ tin kɔn tin dɔ̱ŋ pay wä rɛy ko̱r, dera Fangak duɔ̱p ran ci ko̱r i̱ tuɔɔk kɛ jɛ. Wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ti, ti gua̱th mini, kɛn kɛ wi̱i̱ tin kɔn nyuɔ̱n jɛn ɣöö kɛ wi̱i̱ tin kɔn tin cuŋ kɛn kɛɛl kɛ kɛ. Tin cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Okay, kɛ wi̱i̱ tini, kɛ wi̱i̱ ti cia wi̱i̱ Nuɛrɛ already. Kɛ mi cuŋ kɛn kɛ Kiir Mayardit, ca wi̱i̱ ti ca kɛ level inɔnɔ. Mi nyuth ɛ gɔaa ɣöö Nuɛɛri cakɛ da̱k. Ɛn mi cin county ti ci kɛn reject, ci kɛ letter ci kɛn reject ɛn ɣöö mi la̱t kɛ mɔ ci mɔ gɔaa. Kɛ ɣöö dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi näŋ i̱ yɛ. So bɛ jɛl ɛ jɛl ɛ da̱a̱n ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyuak jɛ wum dɔ̱diɛn bia ti mal.